Mabweni na mabwana, mdunga wa television Twaifa, assalamu alaikum. Ngeri dau na mtekeleziani taarifa habari yatru ya ishisiwa sha Mwali na zimada za ipanga de zinu. Ujadidisha maarifa ya iwarumishi wa hazi wa iswiha harumwa imabavu uhusu mtundo wa iwana kawasi landro, nena iwandruwashe wenza hamili, de yakabauni harumwa umsomo unu. Baadhi ya mikabala ya ishisiwa sha Mwali yandao na umengeha ha muheyo wa ibahari, ino de yatsongesa pwanda na uyali wa miri, nena mangrovu harumwa umuji wa Hamavuna. Habari kamili. Msomo wa suku 6 wa kusudiwa iwarumishi wa hazi wafanyao hazi harumwa imbawa ya unono harumwa imabavu mbali na mbali ya ishisiwa sha Mwali, wende na ungia nziani ya huwa ino huno Fomboni. Madhumuni de uja wajadidisha maarifa uhusu mtundo wa iwana kawasi landro, be wajau na iwandruwashe wenza hamili, be wajau na inamna ya lazimishiwa warumie izana zao harumwa izi hazi zao. Swaranti Buramadi na Bakar Kasim waendelea na utsasa habari. Ha utilwa nziani na iwizara ya iswiha ha msharikiano wa ibarnamaj Compass, ha usaidizi wa mali wa lisanduku la mali la dunia, msomo unu urengiwa funvu na iwandru washuhulihanao na iswiha harumwa imiji mbali na mbali ya ishisiwa. Madhumuni mshindzi de waonesa inamna ya utunda iwana walio na taambu za mlonai be wajau, na ushangiria iwandruwashe wenza hamili, ile utawa taambu zijoka yontsi. Ino de imana ikao imadhwamana wa msomo unu wautajiao imaraya wa Mwali wawaungie muhono ile washinde wasahilishe izi hazi za iwandru wanu. Si jo ambia imaraya waelewe ukaya ima agent de santé communautaire, ikao wari wahanso mijini, iwao wawasaidia. Haina problème. Si jo ka nziro. Ilazimu wende wawaone, wende wajowa orienté, ili waweze haraka wende harumwa imajumba ya dzihiro, wende warengwa en charge. Si ndizo bai, ya muhimu ya ima agent de santé communautaire, c'est la prévention. Wakati ikao ola mdzadze aenda lopitali, sha harejei ho mjini, ola agent de santé communautaire ilazimu ya msaidie, yajue izo ye matwabibu amwambia, ya contrôler est-ce que ola mdzadze hau ola mwana kaenda lopitali, zila mdru yafanyiwa, ngufanyiwa heli ya lazimu. Ujadidisha iswiha ya imaraya wa Komori nge mengoni mwa izi falki za iwizara ya iswiha, ile utsaha dzihiro jema la iwakazi. De ujua yauka, ino ti mara ya handa msomo uri unu ufanyishiha huno Mwali. Harumwa mva unono, iwa Mwali wa inshi Maore wande na usaidia zana iwarumishi wa hazi wa lijumba la dzihiro la Wanani. Anzima ino yende na ushukuriwa na iwarumishi wa hazi wa lijumba la dzihiro lino, na wao waonesao yauka izana zinu zitoshinda ziwasaidie harumwa izi hazi zao, nena ungalia iwawade. Zubeda Anjilan na Bakar Kassim. Zana zino ikao zipangiha na cache-nez be wajau na mablouson, zino zinde na utolwa na iwakomori wa Mwali wa inshi uho Maore. Na zino, sonda na usaidia iwandru wa hazi wa lijumba la dzihiro lino, be wajau litsosahilisha harumwa umrengo iwawade wao. Msaanda uno uja wakati wa lazimu, ile hautsaha ihifadhi ya iwandru wa hazi be wajau na iwawade. Imadhwamana wa lijumba la dzihiro lino wajiviwa na yanzima ikao yatilwa nziani na iwakomori wa inshi uho Maore, be wajau na kakula wandru ikao wawasaidia harumwa umva uno. Ama ulawana na wao ngwaonesa uka ngwana utajifu wa msaanda wao ha mara yangina, ile hautsaha usahilisha umrengo wa iwawade harumwa lijumba lino. Zino pia ha sibabu yauka, ata para basa ino ngwana ukosefu wa bano wa uladza wawade wao, haizo wangini mwao waonda malahoni na uregia lapitali, ile hauja ufanya dzihiro lao. Kweli lopitali yatru rirengeledziwa yo, rimalidzwa mafuko mararu ya nyumba ya kavavu yarengeledzwa, be ta upara leo tena raha, mafuko yayo ka yasina stranda, ka yasina magodoro. Ngiromba Mungu pari wandru wangina tena au na ikade wao, washindi warisaidi taripare magodoro na izitranda wawade watru wadongolala. Ha mfano kama Maore ngorina mwade tia le vano, wengine hao wawade watru vano wao ja watria asubuhi traitement, wande jioni waja watria. Ikao mbavo watambia wahe washuke harumwa miji ya mbali na mbali waje na utria traitement asubuhi na jioni. Haivo ikao kamsi zitranda wala kamsi magodoro, be ngeri na twama njema amba zo zitso jija mana nyengi karaka na zo neri zipara. Mengoni mwa zijuhudi za iwizara ya iswiha be wajau na imaparteneri yao mbali na mbali, de utsaha umrengondo wa iwawade mbali na mbali harumwa imajumba ya dzihiro, be wajau na utsaha utawa zinyafati za mma be wajau na imwana. Haizo, ukana stranda zijoshinda zirenge wawade wa jumba la dzihiro ino, ino nzia ya utsaha uhui kakula mwade ajojitekeleza. Ngirendeleao na itaarifa habari yatru ha udhukuru mva wangina. Ili uwana na muheyo wa ibahari, wakazi wa umuji wa Hamavuna harumwa lijera la Djando kawalisha ujadidisha umwialo wa imiri nena zimangrovu harumwa umkabala wa ibahari. Ino namna ya utaha wahifadhi wakazi wa umuji uno ulawana na imabadiliho ya ihawa. Munibu Amir. De namna iyo iwakazi wa umuji wa Hamavuna kawasilisha ujadidisha zaidi izihazi za uwana na imakafa ya mbadiliho wa ihawa. Na wao wande na utabu miri nena mihonko bavuni mwa zibahari hau msaanda wa iparki ya twaifa ya Mwali. Hazi ikao mba itotongesa wavunguze umuheyo wa ibahari, be wajau na uhifadhi ulanga wa baharini. Utria nziani hazi mauri de zino, zitotongesa zivunguze umuheyo wa ibahari harumwa mikabala mauri de yano. Na ino tsi mara ya handa hazi mauri zino zenda unaufanyilwa. Be shani iwakazi wa umuji uno wakatria miri ha ubalili ya ibahari, ama kawashinda yazia umuheyo wa ibahari nena ndrongo zangina. Ifikira ya utria izihazi zino nziani mauri na zangina harumwa mikabala mauri de yano iyo nge muhimu, banda ikao mba itotongesa buheye malavu harumwa umtsanga uno. Ngwa wengi wandruwashe wa Mwali wajirumao ha ufanya hazi za ujitapilia imaesha ya kakila usiku. Mauri de wandruwashe wa Hamavuna harumwa lijera la Djando wande na ujitolea ha ufanya na ha uza mihare minuhum madipe. Swara Antibura Madi na mapicha ya Bakar Kassim. Huno Mwali, maendeleo usoni ya yankiba ya ishisiwa ngia mihononi mwa baadhi ya wandruwashe wajitolea ha ujiruma ile ujitapilia imaesha. Ha wakati ikao mba baadhi wajitolea ha ufanya hazi zangina, wasalia ngwafanyao madipe. Mfano de wandruwashe wa umuji wa Hamavuna harumwa lijera la Djando, ikao kawalisha ujiruma ile ufanya imadipe. Hazi ikao nge wasahilishao washindi wajibu imahutajio yao ya malahoni. Hazi zatru zino ni namna iyo, mba rija rivolwa projet vano, mba ringalie maesha na iwana namna ndrongo zilio. Lazima mwanadamu ajirume afanye hazi mana ahulana maesha namna yalio, kasikiri ma mndru aketsa alindilie mndru baba weke mba de ande mbio aje angalie. Be basa maesha ngia ruhusu au kamba mndru msha atapale hule, mndru mme atapale hule, bozi wandru aje atsanganyise, de malezi ya ndao ndro. Mndru mshe nge jirumu harumwa mikabala mengi rangu dahoni, na wau ngwashindao wajirengea dhwamana ha ujitashia mapesa, na ino nge ngiao harumwa umva wa imaendeleo usoni ya intsi. Iwandruwashe wano ngwashindao wafanya imahutajio yao ya kakula usiku malahoni hao, ha sababu ya iONG Maesha. Baanda ya maha mengi ya uyenshi ha udziro harumwa ishisiwa sha Maore, badhwa mze shababi wa shimwali, auno Afdhal arege harumwa ishisiwa shahe adzaliwa huno Mwali, ili aje azungue maesha yangina. Ha utsaha trawe na ubure, ande na ubua shiwanda sha urengeledza muntu. Lwirar Chake na Bakar Kassim. Ngwa mashababi wengi wasika zihazi za ufalakati imento. Harumwa igaraji ikao ijiparao harumwa ilijera la Djando ho Wanani, moto nyengi nge zijiparao vano ha ufalakatiwa. Ino namna ya uhumbisa wavingaji mento harumwa ili bavu lino, ili washinde wadunga endelea na zihazi zao kawaida. Tsielewa mba tsila likoli. Lazima nisome muhono hazi, vavo ami tsija tsidungu i mécanique ya mento ino. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, tsika vano ta, tsono mba, he, maesha yano kasi mangu Komori, ngamlao nde Maore. De, nahenda Maore hule, tsinde tsipara tsena mba kairi ya Komori hule nalawa. Vavo ami tsika obligatoire nregee zangu harumwa intsi yangu Mwali, nije nifanye hazi zangu. Bon, udziro nio nshu vano, de zi la clé, mana la clé presque zo hibwa nyengi. Vavo udziro ukao vano nyengi, de zi la clé. Be zabaki, ça va, alhamdulillah. Kula mndru ajao vano, waye soma, kula tsaha, waye soma. Minimum ngamna na zioni déjà na watu wa vano wabua garaji zao, wafanyao hazi zao. Baishi ngwana zi diplomu za mbali na mbali, mashababi ngwavenzao fanya izi hazi za mihono vavo na vavo. Ili pia ha utsaha usaidia imaesha ya kakila suku. Amjua tu mba ukensi bure tu kaisi na mana. Avo lazima ike mba ntravaye ili njue nienshi. Parce que na ka amujini amwe na ushuka itujua ike nipare hindru sha ndro nishirenge, na avo eti de lazima nienshi nifudhuli mndru. Be na kama vano avo amjua mba muhazini, de ranlao vano amlao be avo amparo mwa recette wa hindru tivingi ulawa tipara na yankili. Iwengi wa hi mashababi ngwapenzao zihazi za urengeledza zombo harumwa ilisiwa la Mwali. Uwajadidisha maarifa hau wabulia misomo mbali na mbali, nge muhimu usoni mwao, nena harumwa intsi. Huno Mwali haswatan Hamavuna harumwa lijera la Jando, wakati wa imarunda wende na uwaswili na yo nge aparihano ha wengi. Wakati uno iwalimaji haswatan imashababi wa urenga ishabaha shino hau yapua ili uyaveleha harumwa lisiwa la Ndzuani hau ndau yahudza ili wajue wapare faida. Halda Hamidi na Bakar Kasim wafanya utsasa habari. De inamna iyo, wakati wa uvuna imarunda minhum harumwa lijera la Jando wisa ungia. Harumwa muji wa Hamavuna, ikao uno ngo mingoni mwa imiji ya lijera la Jando, iwalimaji ngwandao na uvuna imarunda, ile hau nda uyahudza harumwa imasiwa wananya Ngazidja be wajau na Ndzuani, ile hau tsaha washinde wapare faida nyengi. Ino namna ya utsaha watawe zihasara mbali na mbali, haivo ikao livuna lino nge lijengi, ata kao sishinda walihudza ha inamna ya lazimu. Na zino baishe iwahudzaji wa ibazari ya Fumboni wayarenge mengi ile hau yahudza harumwa muji wa ezi wa Fumboni. Ino namna ya utsaha wasiparane na hasara haivo ikao livuna lino nge la ha wengi. Na baishe wande na ulidza yo imabahazazi wahudzao harumwa ibazari ya umuji wa ezi wa Fumboni, ama imarunda yano yawatishilia. Na imarunda ngia mengi shambani hangu. Vavo nge obligé wami niyavele Ndzuani mana huno ntsohudza 7 na 8 ra 20. Vavo nga m facilité nende Ndzuani. Tsoparesa niudze matsano ralmi au sita. Hau zunguha mwamwa vavo. Neka sinole vavo neka sa déjà mba tsishinda ahu wenda na huja vavo ntsojua ni ato e hunu ahu facilité zindrongo. Na sia njua vavo mndra ika vanga bo yo risa. Vavo lazima ni mndra jizunguhe, vano mndra lie mwamtsa. Alamuhe afanye hazi apare mapesa, kasi fikiri ndrongo za shu ndrino amba. Anda vure bangi au anda fanye ndrini au aketsi mjini ta, anda one mwanandru amuhodze, wala kano shinda para mwaye amba tso ujua mtraité vavo. Mashababi, njo jiviwa, rije ritsanganyiha rika vumoja, ridongo zunguha na mavuna, swa mndru anda mpare bahe au mahe, ambe wana 2000 au ndraru, adongo utsaha na marunda au wana ndrovi ado budzudza. Nika ngo vwandao na uvuna imarunda yano ile hau tsaha onda uyahudza harimwa imasiwa ananya. Baanda vulio ao ikao wavuna imarunda yano, ngovo wajau wao wajitolea harimwa utsaha ufanya izimbeu ikao zo ununulwa na walimaji wengi. Baanda nadana soma naja, sisi na hazi nifanyao ndio tu vanga bo nzingi dzao, tsono mba borwa nje nifanye ihazi jama deno haivo ika amba tsena, hatru huno ihazi jama deno yo kiri, ngeri iparao na mavuna, ika ditsamia de yaka ha nguvu. Be unda tabasa eno wasi rija rielewa mba wasi wajau ngeri harimwa région moja na wao, lazimishiwa rije ringie wajau, risaidie iwajema zatru, haivo ika amba hali nge zindziro, unda uka labda ritsoshinda riavanse mba mi harimwa upande wa imarunda. Hazi zino udziro ridongo upara ha nguvu, de ivo ika amba izi ipo ridongo tria ilitrobe zino, lino, zo nshashi huno. Na wasi de ngeri zifanya ha wengi, udziro wa vili, de uka amba zo juoka wakati mba wakati wa ufanya, yani, rifanya izi mbeu, be zija nge zinshashi. Ata ngeri sikiti hao mana wandru ngwajao wengi hau zitsaha, et pourtant kasi zipara hao ushashi wao, hao wengi wa itsaha hao, yani, udziro jama de ngeri dana upara harimwa izi hazi zatru zino hano. Tunda lino lona tanafu nyengi harimwa umwili wa mwanadamu. Usomesa iwalimaji mbali na mbali inamna ya ushinda imarunda yano yaenshi be wajau na zafanana yano, ino ndrongo njema ikao ijo renga fuvu harimwa imaendeleo ya intsi. Usomesa iwalimaji wa isiwa sha Mwali inamna ya utsaha ugaudza imarunda yano, be wajau na uyahentsi yarumishihe wakati wangina, ino ndrongo ndzuzuri ikao ijo renga fuvu harimwa iyankiba ya intsi. Ino namna wajau ya utsaha wana na umrengo mwengi wa zibwaso na ziju uho bwenze. Swamahani, yale de matalazuzi ya Zubeida Anjilan. Ha ino kutwa ino de rikamilishao kabisa i taarifa habari yatru. Dumnani sidjani zimadekao zaka zaipanga. Ujadidisha maarifa i warumishi wa hazi wa iswiha harumwa i mabavu uhusu mtundo wa i wana ka wasilandro ni na i wandruwashe wendza hamili de yaka bauni harumwa umsomo unu. Baadhi ya mikabala ya ishisiwa sha Mwali yande na ungamia ha umheyo wa i bahari, ino de yatongesa vwa yaliwa miri ni na mangrovu harumwa umji wa Hamavuna harumwa lijera la Jando. Wangalizi wandzani, tampaka de vano de rahatimisha kabisa i taarifa habari yatru. Na wasi ngeri mbushuri yauni barnamaji njema pamoja na i televizion ya taifa. Na mbitse mwiso wa mfumo mwema. Na mkwaheri.